Tapi, cak sini nak. Lagi, Pet. Alah, kau cak mana? Dua ni, Cek. Nak mano kamu berdua ni? Biaso, dari baru. Aku nak nagih utang kamu berdua. Ya, Bik Pet, biaso, biaso, ketemu nagih utang. Yo, Cek, utang kamu tu masih banyak. Ai, berapa sih, Bik Pet? Pet, ayo kita ke rumah itu, kita rujak, masalah ini. Oh, Pak Ayu galaknya. Ada itu pelem kunyit, apa itu lemak ni dimakan. Eh, tunggu ya, aku ambil itu dulu. Rasanya itu ya. Cepat dikit, Bik Pet, lamo nian. Oh, jangan dulu. Iya dah. Pagi hari tu lemak kantong. Cek, lemak tu lah. Cek, di rumah kau dah, Cek. Lemak, Cek, sepi, Cek, rumah kau. Lemak aku bayar. Aku ngalor kamu berdua. Ya Allah, Cek, selop aku dah bermain. Cek, gaji laki 30 juta tu. Eh, 30 juta. Cek. Ayo, Cek. Garam, gek ku aduk ilah. Cepat dikit, ngambek banyak oceh pulo mulut ni, cepat dikit. Dak sabar lagi ni. Kau, Cek. Cek Ina, ya Allah, Cek Ina lambat pulo. Ya, sabar, oh, Cek Nur, ya Allah, bukan aku ni, apa dia? Tahan lagi, ada Ipin ni. Lagi ngidam sama Cek Nur. Ada Ipin kan, biasolah, Cek. Oi, Cek Nur. Nah, ini nah, coba dulu. Lah, kita aku ambil garam tadi, sini. Mana ulo nak ambil garam? Lemak, Cek. Cek, Cek. Cek, modal dikit, oh, item dikit, bae garam bae. Uya jadi item. Ya, Cek. Belum gajian, oh. Cek. Cek. Apa kata Cek ini garam bae? Iya. Penasaran lah aku tu, Cek. Kenapa? Cowok, toke iwak asin dia tu. Wow, Bik Pet toke iwak asin. Biasa. Iya, dia tu kades pulo dusun dia. Biasa ni, toke iwak asin dah perlu bagus. Jadilah. Bagus, Cek. Coba dulu. Duit orang. Hah? Sama cek kau. Kau yang ngatur. Ya, kata jando. Wah, nak cantik jando ni. Kan macam mana cerita tadi? Toke apa je? Toke iwak asin, Cek, tu. Toke asin. Kayo dia tu. Di mana? Aku galak dengan dia. Di mana tinggal? Dia pada Buyan ni. Buyan. Jauh, Cek. Mana ni, Bik Pet? Ai, jauh, Cek. Oh, dusun daerah terpencil. Dusun, Dek. Tapi dia berduit? Iyo, Cek. Oh, toke iwak asin tadi? Iya, puluhan. Banyak duit tu, Cek. Cek mambu iwak asin pulo? Enggak, Cek. Dia kan toke megang duit, Cek. Oh. Jago jando. Jago jando. Jadilah. Nah, kau tu ngomong-ngomong kenal di mano, gek tetipu pulo, Cek, kau tu. Iya. Eh, Cek, Cek. Katalah demen, dah tipu. Nah. Cek, dah nangis. Jangan tetipu, Cek, sekali ni. Dah jera aku, Cek. Ni, cak kami berdua nah, mencari laki walaupun cak saro-saro ni lemak, kan, jadilah. Asal malam-malam ada untuk pelukan. Ni, cak kau jando lah saro pulo. Asal kini lah, cak malu pulo. Bukan dia singgung. Yang penting kita dengar satu pinggiran gitu kan, dia, pacak lunas. Cek, oh, asal, Cek, ini, Cek. Lagi kau nanggep anu bae, nanggep pemurus bae, misal kawan itu bae, asal pemurus bae, Cek. Lagi aku ado lokaknyo. Pas kau nak kawin lagi, ah. Nah, jangan kawin, nikah, Cek. Kawin tu kan malam. Tahu reti nak rami aku. Nah, Cek, di kami tu jadi anu itu tukangnya kan, tukang masak, tukang apa. Iyo. Dia ni pintar, Mek. Ai, Cek, nak kado bener aku nak jadi biduannya. Oh, iya, nak joget. Nah, pacak main-main itu nah, Cek. Ya Allah. Itu jadilah. Ah, laki kau lupa gitu. Ya, main itulah, ada laki kedemenan tu, Cek, yang nyong-nyong itu lah. Bahasa kamu. Tahu reti nak rami aku, eh. Nah, itulah aku tu. Alah, macam roti nak makan nyawa ini. Lemak, Cek. Lemak apa, Cek? Iya, coba dulu. Coba dulu, Cek. Awak ngidam. Ya Allah, masem ya, udah. Ya Allah, diuntal itu. Apa minyak? Anu, si Cek. Jalan lagi tahu tu. Tapi dia ni, isi kita susah dengan aku. Nah, Bik Pet, bahayo yang cak itu. Tahu, Cek, aku dak tahu reti lagi. Tapi kamu sayang ya dengan dia? Iyo, Cek, sayang nian aku dengan dia tu. Oh, pantesan tekesemsem tadi kan? Uji dia tadi. Semsemnya orang gila tadi. Pandai lah itu. Apa dia? Apalagi dia pandai merayu. Wow. Kan lah ketemuan apa tu? Belum, Cek. Belum ketemuan? Tapi tak cocok tak percaya ni. Kirim pulsa terus. Tahu, Cek. Spesial kan, kan video call, Cek. Ah, nyingok alis tu, alis kamu cak tu tu. Iya, biasa mandi bagus ini. Cantik, Cek, aku ni. Biasa man cantik di kau. Cantik aku lagi, Cek. Ya. Ya Allah, Pin, kau balik sekolah macam tu, mana sepatu kau? Ya, Sabi. Jadi ngapa kau cari ni? Ya Allah, Pin, kau ini nak sekolah tu nak jadi insinyur, bukan pulo cak ini. Kau nak mencari-cari burung cak ini, jadi saro lagi. Ada sudah kau ni. Cari-cari burung cak ini. Cek Nur, bener oh, anak soalnya buruan. Ya Allah, Cek, bukan aku, Cek. Tidak boleh dewek. Lama dulu, Cek. Dulu, Cek. Ya dah, Pin, kau cari burung tan abah kau kan lah mencari lah najo, lah anu di darat di rumah itu. Pagi dia kan anu. Tidak banyak juga, Cek, aku kan. Mandiri, Cek, dia. Iyo, mano, Cek? Nak nagih kredit, beli beras mahal ini, minyak mahal. Nak ngenjuk dia pulo, Cek, duit saro nian kan. Ada mandiri, Cek. Iyolah, no, untung lah be, lah mirip aku, lah saro cak mak ini, no. Ya Allah, ya Allah, Cek. Cek, kamu tadi ada duit, njuk kami ni duit, Cek. Iya, Cek, mudah lah itu. Oh, ya? Cek, tapi aku duit. Aku lah ada calon, Cek. Oh, kita kan agak cepet-cepet. Semoga cepet, Bik Pet, eh. Iyo, doa ke be, Cek. Iyo, gitu. Iyo, Bik Pet. Dak jando lagi ya, aku ni, Cek, lagi. Iyo, tu cak kami ada pelukan, kau katik pelukan. Itulah. Dah masak dah macam mana ni? Ngiri, Cek, aku dengan kamu pelukan. Ya, kali. Dikit, waya. Udah. Ya, nak tahu urusan rumah tangga. Ya, Cek, nak ngomong, dah masak belum? Belum. Astagfirullahaladzim, Cek. Sudah lah, Cek, masak bekasem laki kau boleh ngumpul. Oh, itu belum. Oh, iyo, Cek, salah. Kasem nak beli dengan ini, katik lagi, Cek. Dah, kami hobi mangan kasem tau lah. Dak dijual yo, aku nak beli ya. Ayo, Cek, kami ni cicip. Lewat-lewat motor ya, sama. Iyo, Cek, dio dewek punyo motor. Oh, itu. Betinanyo kurus, lanang kurus dia. Kurus, Cek. Dah. Cocok itu. Budak sini dah, katik yang anu itu, kau budak remaja-remaja di pulut. Katik yang belagak. Ah, Cek, kita. Mulut kau ni kau pacak pulo jando, belagak-lagak. Oh, yakin belum belagak, Cek, di dusun ni? Dah. Oh, ya sudah ya. Ya sudah, aku mau jando pun. Ya, aku mau balik dulu aku, agak abahnya tadi balik, balik tadi ya. Ya udah, Cek. Pulang dulu lah, Cek. Ya, kagak ada pula becerita ni. Pacak tu pekasem tu aku nak beli. Ah, besok kan tinggal ni. Ya, balik dulu aku. Ya, dah. Dah, Cek Nur ini kau. Dak sian dia dengan itu anaknya tadi. Tahu, Cek, anaknya mandiri ni. Iyo, hari-hari ngomongin lakinyo. Eh, dah. Rasa pengen aku. Wah, lah pengen pulo. Iyo, Cek. Apalagi dia peluk-pelukan tadi. Be. Ya Allah, Bik Pet, sabar-sabar hidup ni. Jangan belajar lah. Ni, doa ke be, Cek. Dah sudah aku balik, Cek. Bawa ini, Cek. Ya balik ke wadahnya, aku nak beli lagi, katik duit. Hari-hari nak nagih utang. Ai, Cek. Ai, dah. Ada beo, dah hidup ni. Macam itu. Salam dulu dengan Cek Pet. Dengan Cek Pi. Kan. Udah, udah, udah. Jangan. Aku minyak. Aku bosan. Udah, minum. Aduh.